چہ لوگ ءِ دپ ءَ گیشینگ ءُ ٹہینگ دیم پہ ایران بارڈر ءِ سفر۔ امیت کناں شما ہمے وڑ ءَ مئے ویڈیو ءَ چاراں بہ، دانکہ آخری ءَ ما سفر کناں بہ انشاءاللہ۔ او ہر جاہے ءَ کہ ما رواں، ننداں، فاتکاں، دیم ءَ پہ سلامتی، ہرچی کہ مئے سفر ءِ تہا بی، پہ خیر ءُ قسمت شمارا درستاں گوں ویڈیو ءِ دروشم ءَ گوں وتا گوں وتی سفر ءَ ہوار کناں ءُ پیش داراں۔ امیت کناں دانکہ آخری ءَ شما ویڈیو ءَ چاراں۔ او کجام بی سنگتے ءَ مئے یوٹیوب چینل سبسکرائب نہ کتہ، شمئے سبسکرائب کنگ، لائک کنگ، کمنٹس دیگ مئے دل بیت۔ او اے جاہ فی الحال کوہ ءُ شیفانی تہ ءَ راہیں، سمجھو بارڈر ءِ راہیں، چیزے گاڑی کہ دیم ءَ پیداک، چہ بارڈر ءَ تربت ءَ چہ پیداک آں۔ او چی دپ ءَ چہ کہ ما روگ ءَ آں، مئے دیم ءَ علیم زما ایران بارڈر ءَ روگ ءَ آں۔ اسی لائن بس کے۔ کر لگے؟ ہاں، لائن با۔ ما ادی درنشت نے۔ یہ گاڑی ماس بند بیتا کیا ادو برو؟ نہ، یہ کوڈ۔ ہرچ مردم وتی تب ءُ ترتیبے، پرچا کہ انچیں راہاں، اے راہانی توکا باری گاڑی بزاں 2000، کلوزر، زمباد، اے مزنیں گاڑی کاہاں، انچو کرچ کشنت ءُ نقصان دار باں، بلے اے مردماں سواری کرولا ءَ آورتہ۔ خدا کبر راہانی چارگ ءِ خاطر ءَ یا تو وتی مردمے ءِ مدد ءِ خاطر ءَ، برے برے وڑ بی کہ مردمانی گاڑی پرشاں، خراب باں، مجبوراً چہ لوگ ءَ چہ اے وڑیں گاڑیاں ہم آہگ پڑی۔ ما سمجھو چہ تربت ءَ در اتکگاں، نیم راہ رستگاں، دیم پہ ابدوئی بارڈر روگاں۔ اور ابدوئی بارڈر ءَ اے ہمے گاڑیاں کہ سمجھو اشاں بار کتا، دیم پہ تربت ءَ پیداکاں، تیلے گوں پیداکاں۔ او اے پشت ءِ گاڑی کہ پیداکاں، بزاں اے چہ تربت ءَ ابدوئی بارڈر ءَ پہ تیل ءِ رند ءَ روگ ءَ آں۔ امیت کناں شما ویڈیو ءَ ہمے وڑ ءَ چاراں بہ۔ و ہر جاہے کہ ما رواں، سفر کناں، ننداں، و ہر چیز کہ ما وت گنداں و کناں، انشاءاللہ شمارا وتی ویڈیو ءِ دروشم ءَ گوں وتی سفر ءَ یکجاہ کناں و دراہیں چیزاں پیش داراں۔ روچے سفر مغرب عشاء، مغرب تہار و عشاء سر بوتگ، بزاں نیمہ شپ بوتگ۔ چوناہا بارڈر ءِ ویڈیو شروع تاں آخر یک حساب ءَ سیدھا و برابری ءَ شت نہ کن، پرچا کہ اے ویڈیو ءِ توکا جاہے ءَ زورگ و جاہے ءَ کٹ کنگ بی، اے خاطر ءَ دراہیں مردمانی دیم پیش دارگ نہ باں، دراہیں مردمانی قصہ کنگ نہ باں۔ اے جاہ، اے سفر تنگ دستی ءِ گوں بزگی ءِ گوں تکلیفی ءِ جاہ انت، ایشی ءِ توکا مئے بازیں سنگت و برات بازیں رنگ ءَ و بازیں وڑ ءَ گندگ باں۔ اے خاطر ءَ ما ویڈیو بلائیناں، مئے نیت اے نہ انت کہ خدا مکن مردمے ءِ ہر شکل ءَ و ہر رنگ ءَ مردمانی در، فقط مارا ہمے جاہ، ہمے تف، ہمے جنجالی اور ہمے رہبند پیش دارگی ءَ مردماں بس۔ اڑے، اوشتاتا؟ کشگ لوٹی بہ کشن نے رے؟ کشگ لوٹی ساجے بنا کشن نے؟ کالین گاڑی پتہ، کالین گاڑی پیش میں چکت لکا۔ مکمو سارے داتے، ما بس سات کن نے۔ سات کو مشکل سارے مجن نے رے۔ سات ہستے۔ سات بند مشکل ٹرائی دن نے رے۔ سات بند ٹرائی دن نے رے۔ سات چڑے۔ مردم راز بی سادہ بان، سادہ گیشی برابر کن۔ بلے۔ تے بکتا کلوزر مرچی مارا گون نہ یار، کلوزر گون دی۔ تے بکتا مارا کلوزر میں پشت ءَ پیدا کی، مطلب کلوزر ما ڈیلر تو ساری ہم در کے کلوزر ما آئی اردا بچکا رہا یار۔ اللہ پاک۔ ہاں۔ اللہ پاک توفیق داتا۔ چی توئے باندا مائیں۔ شما مردم باز، شما گاڑی یکی۔ کجا؟ شمئے استاد کجے؟ اے، اسٹارٹ کن نا۔ جی مردم یا وڑا نبا بیای۔ جوڑ جان ڈڈے۔ وش، رحمت برابر ہے۔ شکر۔ تکلیفی مت۔ اے نہ شما برات۔ مت تو اگے ما شما تکلیفی۔ اے تو نہ، من کو۔ اے نہ جان، مرچ شما، باندا ما، بالکل۔ ہمیش مئے یکی راہ نہیں۔ اگے ما شمارا تکلیفی اے نہ۔ سولن کر کا۔ ہاں؟ سولن کر کا۔ سول کو جاؤں؟ تو زبر سولن بیا۔ شما لیٹ نہ اے؟ اے راہانی توکا جاہے ءَ گاڑیانی اوشتگ و ہراب بوگ، بلے یکے دومی ءَ پہ براتی، دوستی، بلوچی مدد کنگ و ہمراہ کنگ۔ اے انچیں راہاں کہ برے گاڑی ہراب بنت و برے اوشتگ و دم کنگ و دم برگ درائیں معاملات و قصہ۔ ڈیل گوات کنانا، ڈیل ءَ سرا بند کتا۔ مامسیں ابدوئی بارڈر سر بوتگاں، پارٹی اوشتتہ گاڑیانی گواتاں گوات کنگا انت و ٹیراں پول کنگا انت۔ صبح تیاری است، شپ مغرب عشاء بانگا چی پدیں او 9 بجیں۔ نیمگا ٹیرا بچتا مغرب یا چی پد شپ تو بگوش ہما 8 و نیم 9 بجے عشاء بانگ قریبی نو کی برو ہمودا ٹھکانہ بجے شپی گوساں صبح چیزاں ٹٹے۔ شپ گوازینگا پد صبح بامسر، بزاں دیم ءِ گیٹ ٹٹے بنے اوشتگ پہ پشت ءِ گیٹ ءَ روگ ءِ خاطر ءَ انتظار۔ ما گوشتگ تو نہیں ممودا بوتنی نا، نہیں ممودا۔ کسی کنے؟ ایسا کا گوشتگ میں زرنا ترا گیری۔ کسی کنے؟ نہ، نہ، جو مشکل۔ سے جواب یہ ابھی چل۔ ہاں، منا چارگ ءَ سکوں۔ قسمت مری کے بلکہ 15 سال ہوتا نہیں۔ ہاں، یار۔ ہاں۔ گام۔ سو، من تاک بول، تم کو کسانی سو۔ سو روایت ما مان بری، بابا، کاسے، کاسے۔ بلکہ شناس کارڈ گون نہیں، بلے میکی زیری ساگنا۔ ہاں۔ ایشاں شناس کارڈ جوست کن۔ نہیں، نہیں، لاچا والا کر رہا ہوں، ایک چیز دیا۔ تو بلے ہم ودی مصیبت۔ سرکار، استاد۔ دوشی درتکگاں، ہا درائیں ویڈیو کہ شما چارتگاں، تو درائیں ویڈیو کہ چلتگاں، زیکیں بیگاہ بگر دوشیگیں شف، مرچیگیں سوب، انو اے ساعت ءَ ٹیم تو بگوش 6 بج بوگائیں، بس بار جتا واپس پہ پاکستان روگ ءِ خاطر ءَ۔ ہاں، نہیں۔ عالم دے بربادی ہیں یار۔ اے نال وشیں۔ برباد کو تمہارے ابدوئی کشت۔ واللہ برو بیا ڈائریکٹ ہم تو گیچ نے مالک تجے رو تاری دبے یہ گسر میں تارا ہم برو چہ تربت ءَ بیا چم دوا کم پر برو بات گیچ نے چم بمرے۔ واللہ یہ نی حالی۔ سمے۔ انہوشیں گاڑیانی گیرنا سر چیر کنگا، بس واپس پہ دراگ سمجھو پہ تربت ءَ پہ خیر انشاءاللہ۔ ہمے وڑا دانکہ رواں ما سفر کناں، ما شمارا ویڈیو دروشم وتی سفرا ہوار کناں و پیش دارا کناں۔ اے جاگہ فی الحال ابدوئی بارڈر نہیں، ابدوئی بارڈر اولی گیٹ رد بوتا۔ یہ ہمیں گاڑیاں کہ کسی گیدن باز و کم وتی گیدنا ٹائم لگا ہن، زیادہ مندن درگاں پہ تربت ءَ۔ بوان چم دوئیں ارسی گو دلگلا بالیں۔ چاراں ہر نیمگا مردمے منی گاریں۔ او زبردست۔ چم ارسی گو دلگلا بالیں، چاراں ما ہر نیمگا مردمے منی گاریں۔ مردمے منی گاریں۔ بلے حنیف سیٹ کن، سیٹ کن، سیٹ کن، زامبولا گرگائیں۔ یا اللہ ایر۔ پارٹی دیما لچ کو چس بو۔ پشتانی بیا نہ ہے، پشتان ہے۔ پشت ہے، دس سبک سبک کبے وہ نہ کپی۔ اے چملا جولی وہ نہیں۔ گل پہ صاحب چیا؟ ہاں؟ مارو انڈا۔ ماڑی مالا کرتے مارے ایشاں کی بار بھی وارتا۔ کئی؟ ایشاں کی بار بھی وارتا مارا۔ چون یا؟ ایشاں کی جنگی ہے۔ گڑا ہمراہ ءِ مانا چی ہے؟ شمارا یک گپ پیشی؟ وہ مرگا لوڑے۔ چونی مرگا؟ اللہ۔ کجا بوتگے صاحب؟ شما بزانے من سیو۔ تو گونے گو۔ منی دلا و سجا کو، کوری جنگلی راہ با۔ ہاں۔ او تو گند کا بوڑے نہیں، مردم نہیں کہ مردم سوچ پکان۔ ما پیردانا وڑ بودگے۔ پیردانا چکار ہو گئے؟ انشاءاللہ قیامت سرے۔ اے مرد کار کجا بوتا ایش؟ ما گپتا، پسان بیتا۔ ما ہمے گپتا برگا اننا۔ لوگا سری کنے؟ لوگا سری کنے یار، مرد گار ہے۔ بچہ دوسری کو بوتگے؟ چے؟ کورے سرا؟ کئی کرا؟ نہ، نہ، نہیں میں کر نہ بوتگے۔ اب پنچ گرو والا تو مرد ہوگا نا۔ ہاں؟ ہما گو۔ نہیں گپا بیچارے۔ لیکن یہ 5000 ہے، سب اس میں کھائے ہیں۔ ہاں، ہاں۔ آگے ڈالنا تاریخ چیز ادھر ادھر درست ہے۔ کافی لگا تھی بھی کرو۔ کافی، کافی، کافی۔ گبر، گبر۔ ویڈیو ایگون موبائل شو۔ اللہ۔ مچ۔ ہاں، ٹائم شو تا موڑتا ہے۔ یوٹیوب چینل دیے تھی۔ آؤ، مچ خوبصورتی ہے، تو جانا پول لے گندے۔ ہاں۔ ایک وہ اتنا مچا مچا۔ کونے لوگ ہیں، کون جگہ بوتا قدیم با؟ اے قدیم وجہ دا ڈپو بیتا، ڈپو۔ اے لوگ نہ بوتا، ڈپو بوتا۔ ہاں، نا؟ ڈپو سجے شیپ درو انچ۔ اچھا۔ سمجھے وقت منڈیو کار بوتا، ہاں۔ رندا بارڈر پوسٹ تک انتا۔ یہ نو وکائی ہے؟ یہ ابو ہی ہے۔ ہاں؟ یہ دین میں مچ کا لگا، ابو ہی ہے کہ؟ سورگا سوری نا۔ صاحب بھی بڑا ویڈیو۔ ہاں، اوکے۔ تو کجا ونتا کاکا؟ چے؟ چے؟ ایٹرے۔ اے نا، چچو ونتا، کجا وتن گپاں بجا؟ نگاری کار نہ ہوتے، نام لکھ کے نہ تھا، میٹرک کتا؟ نام لکھ کے نہ تھا۔ یہ چونے اس کو نہ چمارا واجہ تھا وانتا۔ وانتا۔ تو سیدھا ہی گپا بتائی، دل اسکول وانگ نہیں تو نہ وانتا، ہمیں گپا بس بجا۔ دیوا سے منا۔ ہاں؟ چچو من میٹرک کتا۔ اے سر رہے، ہاں۔ سر رہے، گشگا تو یا کرے نا؟ یا کر، حق کے تاو، ہمیں دبی داریا، واہ، واہ۔ بولے بھائی، واہ، واہ۔ یا واہ۔ کرے۔ ہاں۔ یا گونگے۔ یا گونگے۔ یا کورے۔ یا کورے۔ کار دور کن کوری پولان با۔ کار دور کن؟ کوری پولان با۔ آو۔ اور کور چطور گونگا بگشیتے پول بورتگا؟ سوگا وجہ سے 10,000 ساٹھ تیر، 10,000 کم است مر بگشے۔ کور گونگا را پدا چطور حال بدنت؟ کہ کرا تے پول بورتگا۔ ایشی جواب مان، زن ویڈیو چارو جواب بھی دیا بڑا۔ اے میں سمجھا بول۔ کور گندگا نا، کرا وتی دیم سیاہ کو۔ گونگا چے وڑا بگشیتے پول بورتگا۔ آو۔ ایشی چارو بوشن۔ چون نکی تے جواب چی بیت؟ نہ، چون نہ گوشن، تو بگشے تھی۔ بس یار، ویڈیو چارو چار ہم پدا کمنٹ سے جواب دیں، ترا حالا دیں۔ شر سوال۔ بڑا مکہ یہ چیزیں ماشما وطن نے۔ ہاں۔ تو یہ دیوا چے بندے؟ یار، ہمیں گپی نہیں تو مات جاگہ نبو بیوار بوتے مشکل نہیں، تو ہمیں جاگہ سر ہی رہا۔ ہاں؟ جاگہ۔ ارے، لسی وان اندر شری۔ ارے، ای گاڑ۔ یار، مان نہیں اندر، ہچ پریشان یہ آوڑی سیٹی پوشتی نہیں۔ یہ لوگ ہیں۔ یہ لوگ ہی، اسے سیٹے پوشتے بنا ہو جائے بس۔ حضوری گاڑی کا؟ یہ گاڑی ہے، یہ سیٹے پوشتا تو ہے۔ لاشا بار۔ پرانے اشارے تو نہیں باغلا نہیں اندر۔ شما کجا بیت کے پارٹی؟ ہاں، کر واجہ کجا بیتا؟ بولنے یارا یارا داد داد کے داد داد کرتا کون جاگہ؟ آو، ہاں۔ پاکستان میں مہر و دوستی زیادہ ہی نمک ہاں، جاگہ کون جاگہ ہے؟ کاکا تو ویڈیو مارا بگے۔ ہاں، آو۔ کاکا را مارا عادت آ گڑیا برونگ ستم مشمک مکان شہر تر برنگ۔ ماڈل سوار کتا؟ ماڈل سوار کتا۔ ہاں۔ نو ماکشاں یہ گاڑی بلائیں گاڑی، اسے جاگہ باز ہیں تو آ دومی جاگہ آ بنے۔ ہاں۔ نو اڑی کنگائیں۔ ہاں۔ ہاں؟ بس ٹھیک ہے، انشاءاللہ وڑی کنے۔ ٹائم تے نا؟ ٹائم نے۔ کاکا بھی جان۔ دو کجا ہمیں؟ ہم ایک کے سر دو ہی نہیں؟ ہاں۔ ہمیشہ۔ اب اس کا گھومتا بیٹھ کی سادہ ہی تو صحیح ہے، اچھا چھوڑ نا۔ ہاں نماز۔ ایک ہے، ایک کے سر دو کے ہے، بنا دو بھی۔ سر دو چیز دے۔ موا پوچھتے کنا؟ بس ٹائم نہیں۔ ارے صاحب، صاحب نہیں پوچھتے صاحب کیمرہ۔ نہیں، رندا صاحب، ہم گاڑی کے نہ جگہ ہیں۔ ہاں، رندا وسات کنے وتی صاحب۔ تئی موبائل صاحب سورگائیں، ہمے وڑا۔ ہاں، گاڑی سورگائیں، جول ورگائیں۔ بس سے بھی کہاں، سے بھی تو سے بھی کہاں۔ سے بھی تو موبائل پورا کہاں۔ از ہمیں داکا مارا پور کا۔ اے جاگہ شاپ ڈکیوں جا، اے پارٹی گاڑیاں سجا ٹریفک جا بند، راہ تنکیں گاڑی بازاں راو آئے گے۔ گاڑی بند اوشتاتگائی ساختہ۔ چپے 11 بجے۔ یہ جنک ساری جہان